اچھا، اے ویور صبح صبح دا نظارہ ہے تے ماشاءاللہ بادلاں نے بسیرا کیتا ہوئے۔ فل زوراں تے بادل آئے ہوئے ہن تے کہیں ٹائم ہی برسات بارش آ سڳدی ہے۔ تے میں آکھساں اپݨے پیارے جیہے ولاگ دے وچ ہی کوآپریٹ کرو۔ بادلاں دا بڑا زور دا سین آندا پئے۔ سامݨے تہاکوں دور دور دراز تک بادل تہاکوں نظردے پئے ہوسن۔ تے باقی اساں مزید چھت تے آ ڳئے سے، چھت تے آ کے ولاگ بݨیندے پئے ہیں۔ تے تساں راہوݨا نال نال ہے تے ساݙے نال محبتاں ونڈݨی ہن۔ ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اڄ تہاکوں انجوائے کرویسوں بارش دا موسم تے خوبصورت جیہے بادل تے بڑے پیارے پیارے سین۔ اوکے، تے رہسو نال نال، ویڈیو سکپ کینی کرنی۔ سنگت نال جڑے رہو، محبتاں کریندے رہو اور پیارے جیہے کمنٹ کرنا ہے، پیاری جیہی رائے ݙیوݨی ہے، بارش کتھاں کتھاں آئی ہے تے کتھاں کتھاں نہیں آئی۔ اوکے سنگت۔ ویلکم بیک ویور، ماشاءاللہ وی آئی پی خوبصورت جیہا نیو۔ واہ ماشاءاللہ، بارش آندی پئی اے، پرنالے چلݨ پئے ڳئے ہن خوبصورت جیہے۔ تے وی آئی پی نظام بݨ ڳئے تے پیارا پیارا، چیک کرو، کیا بات ہے۔ بارش نے رونقاں بحال کر ݙتن ماشاءاللہ۔ آپاں ستے پئے ہاسے گھر تے بارش آوݨ پئے ڳئی تے جتی پاتی کینا پئے ہاسے تے بھرا تہاݙا ایویں پئے بالکل ہی۔ تے ماحول ماشاءاللہ ٹھنڈا ٹھنڈا تھی ڳیا، پیارا پیارا تھی ڳیا، خوبصورت جیہا۔ لائٹ چلی ڳئی ہے تے میں آکھیا تل اتھوں ولاگ سٹارٹ کر لوں۔ ولاگ اتھوں سٹارٹ تاں کر گھدے، ولاگ شروع تاں کر گھدے، باقی کنٹینیو چل کے ٻاہر کرینے۔ پرنالے سپیڈم سپیڈ چلدے پئے ہن۔ اتھوں اندازہ لا لو کہ کتنی ہک بارش آندی پئی ہے۔ اے چیک کرو، فیل تھیندے؟ کیمرہ فیل نہیں کرویندا پیا بارش۔ اے اتھے تھیندی پئی فیل تھوڑی تھوڑی، اے سامݨے جا تے، اے ساری بارش آندی پئی، نظردی پئی ہے نا۔ تے باقی میں نال جڑے رہسو، محبتاں کریندے رہسو، تہاکوں پیارے پیارے ولاگ ݙکھینے۔ ٻاہر چل کے فل انجوائمنٹ، فل پیارا جیہا شرنے دے نال نال جھرنا پاݨی دا پرنالے دا چل پئے۔ کیا بات۔ ماحول بݨ ڳیا ماشاءاللہ، وی آئی پی۔ ویلکم باس، ٻاہر آئے سے تے ٻاہر اے نظارہ ہے۔ جݙوں اساں گھر ٻیٹھے ہاسے تے، گھر ہاسے تے گھر تہاکوں نظارہ ݙکھایا ہئی تھوڑا ٻاہتا۔ تے ٻاہر تاں سنگت ویور انج تھیا کھڑے نا، تلا بھرے کھڑن۔ او ݙاند ریڑھی دے پرلی سائیڈ تے ݙیکھو، تلا بھرا ہوئے بارش دا۔ تہاکوں محسوس تھیندا پیا ہوسی، پرلی سائیڈ تے فل بارش ہے۔ میں آہدا بارش نے کٹ کٹ ݙتی تے ماشاءاللہ اتے ول ویو وی بادلاں دا بڑا پیارا پیارا اور خوبصورت جیہا بݨا ودے۔ کیا بات ہے، ݙیہدے پئے وے نا، ہر سائیڈ تے بارش ہی بارش پئے ڳئی۔ میں آہدا سبحان اللہ ویور۔ کل گرمی بہت زیادہ ہئی، گرمی دی شدت ہئی، اتنی گرمی ہئی نا کل، تے اڄ کچھ بہتر تھی ڳیا ماشاءاللہ۔ لیکن پسینو پسین تاں تھئے کھڑے ہیں، لیکن بٹ ول وی کوئی ڳالھ نہیں۔ آپاں اپݨا ولاگ بݨاوݨا ہے، پچھلے ولاگاں تے محبت ݙتی کرو اور پیار ݙکھایا کرو۔ جیویں کہ اڄ موسم وی آئی پی خوبصورت ہے، ایویں ساݙے ولاگ وی خوبصورت جیہے پیارے پیارے تہاکوں ݙیکھݨ کوں ساݙے اپݨے سرائیکی ولاگ پاک ویلیج لائف دی پیاری آواز تے ملدے رہݨے۔ تہاݙا بھرا اپݨا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا اور محبتاں بھرا اور خوبصورت جیہا اور سرائیکی ولاگ پیارے پیارے اور محبتاں بھرا۔ میں آہدا سنگت تہاکوں کیا آکھاں، موسم بڑا پیارا پیارا، خوبصورت جیہے، ویو بڑا پیارا ہے ماشاءاللہ، فل انجوائمنٹ والا ویو ہے۔ تے آپاں ایں خوبصورتی تے خوشی دے نال نال نا، او بزرگ ہوری سارے کہیاں شہیاں چا کے آ ڳئے نے اپݨیاں فصلاں دا پاݨی لوڑھݨ کیتے، کیونکہ پاݨی بہت زیادہ تھی ڳیا فصلاں دے اندر۔ تلا بھرے کھڑے ہن ویور، پرلی اس سائیڈ تے نا تلا بھرے ہن، ہر سائیڈ تے تلا بھرے کھڑے ہن۔ اساں ایں خوشی نال اور ایں گڈ نیوز نال اپݨا کریسوں ولاگ شروع پیارا جیہا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے سنگت ساتھ، یار دوست، احباب سب تندرست ہوسن۔ اور بارش دا ویو فل زوراں دا پئے ڳیا، جیکوں آہدن بارش۔ اے میرا دوست سامݨے آندا پئے۔ اے چلو پچھاں مڑ ڳئے، لیکن اے آوے تاں تہاکوں سٹوری سݨواؤں ایندے بارے۔ بڑی وی آئی پی اور خوبصورت ہے، کیونکہ میکوں زیادہ تک جتنا کو امید ہے کہ ساکوں سوشل میڈیا تے گھن کے آوݨ والا، ساݙی سپورٹ کرݨ والا ایہی لڑکا ہے۔ تے باقی اللہ پر خیر، ہݨ پہنچ آئے سے ولاگ تے، تے نال نال جڑے رہسو، محبتاں کریسو، انجوائے کرویسوں تہاکوں پیارا جیہا ولاگ۔ اپݨا بھرا سپیشل پرسن ہے، ولاگ کر گھدے شروع، تے تساں اپݨا ݙکھاوݨا ہے پیار۔ تے ویڈیو واچ کرنی ہے، واچنگ دا پرابلم چلدا پئے، لو یو ٹو تھی ڳئے، فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تے ولاگ چھکیسو، اوکے۔ تے باقی محبتاں بھرا پیارا جیہا کمنٹ کرائے ضرور۔ بارش آ ڳئی ساݙے علاقے چ، ݙسائے کتھے کتھے آئی ہے۔ سامݨے اس سائیڈ تے وی تلا بھرے کھڑے ہن۔ اچھا ویور، اے استاد ہوری نا، میں تہاکوں ݙکھیندا پیاں، اے ڄال ٻدھیندے پئن۔ بیک سائیڈ تے جیڑھیاں دکاناں بݨدیاں پئین نا، مارکیٹ بݨدی پئی ہے، اے اوندے اتے بیم لڳسی، بیم دا ڄال ہے۔ تہاکوں سمجھ نہ لڳے تاں میں تہاکوں تسلی نال سمجھا چھوڑاں۔ اے بیم ٻدھیندا پئے، ڄال ٻدھیندا پئے، یعنی کہ شکنجہ سریے دا۔ ہک استاد اے، ہک استاد او، ݙو استاد لڳے ہوئے ہن۔ تے ماشاءاللہ فرنٹ تے ݙاند ریڑھی کھڑے اپݨے، کیا بات ہے۔ تے ہک بیل گاڑی او ویندا پئے۔ تے مارکیٹ اے آلی ہے، ݙیکھو ویور۔ ایندے سارے سامݨے فرنٹ دا نا جال ہے، اے جیڑھا ٻدھیندا پئے۔ اے ایندے فرنٹ تے لڳسی، یعنی کہ ایندے وچ پاچسی، وچ پاچ کے دے ویل مال بجری بھرا ویسی، مضبوطی تھی ویسی۔ اے جال۔ اے کڑے ہن، کڑے سریاں دے وچ پا کے تار نال ٻدھ ݙتا ویسی۔ تے گرمی دی شدت اے ہے کہ ویور بارش آئی ہے نا، اوں توں بعد گرمی بہت زیادہ پئے ڳئی ہے، شدید گرمی پئے ڳئی ہے۔ میں تہاکوں ݙکھاواں اپݨے آپ دا حالات۔ اے میری کنڈیشن ہے۔ گرمی کولوں بے حال ہیں، لائٹ ہے کائنا، جدوں دی بارش آئی ہے تے اودوں دی لائٹ کائنی۔ تے بس دعا کرو کہ اللہ پاک رحمت کرے، لائٹ بھیجے۔ تے آپاں ولاگ کوں کنٹینیو اپݨا ٻیا کروں، سمجھے کرو۔ باقی سنگت شاماں پئیاں تیرے بنا، توں گھر آ جا، ہیں؟ نصرت فتح علی خان اکثر سݨویندا رہندا ہے، سݨدے وی رہندے ہیں۔ تے باقی ماشاءاللہ رونق بحال تھی ہوئی ہے۔ تے مسافر اپݨے اپݨے گھا پٹھا کر کے تے اپݨے اپݨے گھراں نوں لئی ویندن۔ تے اساں وی اپݨے ولاگ دی طرف آ ڳئے۔ تے اس سائیڈ تے سورج غروب تھی ڳئے، جو تھیندا پئے، بٹ سورج غروب تھی چکا ہے، تھیندا کیا پئے، تھی ڳئے۔ تے باقی آپاں تہاݙا بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا، اے اپݨا کھوکھا اے تے آپاں سپیشل پرسن ہے۔ تے باقی آپاں ولاگ دے ماشاءاللہ تن چاڑھی کھڑے ہیں۔ تے مزید تساں اپݨی سپورٹ کر چھوڑی کرو، رائے ݙے چھوڑی کرو پیارے جے بھرا کوں کہ سلیم بھرا فلاݨ انج ہے تے فلاݨ انج نہیں۔ ہݨ لائٹ ساݙے کول صبح دی ڳئی ہوئی ہے، بارش دا سلسلہ آئی، کجھ بارش دے سلسلے دی وجہ توں کر کے تے کجھ ویسے کر کے لائٹ ڳئی ہوئی ہے۔ حالی لائٹ ہے کائنا، ݙیکھو سنگت ول کیا بݨدی ہے، لائٹ آندی ہے کہ نہیں آندی۔ ماحول لائٹ والا وی انجوائے کرینے ہیں۔ تے اللہ کرے لائٹ آ ونڄے، ولاگ اپلوڈ تھی ویسی، کیونکہ وائی فائی ہے، وائی فائی لائٹ توں بغیر کائنی چلدی، کیونکہ ساݙے کول UPS کائنی، پرابلم ہے۔ کامیابی توں بعد UPS وی آ ویسی، ہر چیز آ ویسی۔ مہربانی کیتی کرو، ویڈیو ساݙی واچ کیتی کرو۔ اوکے سنگت، تے باقی لو یو تھی ڳیا ڈھیر سارا، سپورٹ تساں کرنی ہے، کامیابی ہے ساݙی۔ اوکے، تے باقی نال نال رہو، چل کے ماحول تہاکوں اڳاں دا وزٹ کروینے پیارا جیہاں۔ اچھا ویور، اتھے دکان تے کھڑے ہاسے، سورج غروب تھیندا ہویا نہیں نظردا پیا، لیکن ہݨ فیل کرو، اے سامݨے اس سائیڈ تے سارا سورج غروب تھی ڳیا، ݙٹھے ہوئے نا۔ تے باقی اساں اپݨی ڳلی اچ آ ڳئے سے ماشاءاللہ، اپݨے در دے تے اپݨے ماحول دے اڳوں۔ تے باقی اتھے امید ہے کہ گرمی ݙیدھے پئے بہت زیادہ تھی ڳئی ہے، تے ویدر باقی دھماکے دار بݨا ودے۔ بارش آہدن حالی وی آسی، لیکن شاید آندی ہے کہ نہیں آندی ہے، اللہ بہتر ڄاݨدے۔ تے باقی کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں معذرت کریسوں دلوں۔ تے باقی لو یو ٹو تھی ڳئے سرائیکی وسیب والیاں کوں۔ ہک بیڈ نیوز ہے ڈھیر ساری، اکثر تساں ساکوں ݙیدھے ویڈیو دے وچ، اساں مایوس تھی وینے۔ شروع دے ولاگ دا صحیح بݨدا ہے، اسٹارٹ کرینے، لیکن مایوسی آ ویندی ہے۔ اے ڈھیر راز ہن ڈھیر، اس کیمرے دے سامݨے کجھ ہے تے اس کیمرے دے پچھوں پتہ نہیں کیا کیا ہے، بڑا کجھ ہے۔ ہک تہاݙا بھرا سپیشل پرسن ہے، ہک تکلیفاں ڈھیر ہن۔ تکلیفاں اتنیاں کہ ہن نا کہ سوچ توں ودھ تکلیف ہے۔ باقی اسے ڳل میں تہاکوں آہداں، دعا کیتی کرو، اللہ پاک تہاݙے بھرا کوں صبر و جمیل عطا فرماوے، تے ایویں پیارے پیارے ولاگ تہاکوں ݙکھیندا رہوے۔ اوکے؟ ہاں، انشاءاللہ جدوں کامیاب تھی ڳیوسے نا، ول تہاکوں اساں اپݨی زندگی دی پوری سٹوری دے تے ولاگ بݨیسوں۔ اے معذوری جیڑھی ہے نا، معذوری اللہ پاک دی ݙتی ہوئی ہے۔ ایں ݙکھ توں میں مایوس کائنی، اے میرے رب نے ݙتے، رب نے کٹݨا ہے۔ تے جیڑھا دنیاوی ݙکھ ملدا ہے نا، او بڑی تکلیف ݙیندا ہے، بہت زیادہ۔ دعا کیتی کرو کہ اللہ پاک ساکوں کامیاب کرے تے محتاجی کہیں دی نہ ہووے، اپݨا سہارا ہووے۔ اوکے؟ تے باقی اساں بیڈ نیوز نہیں، خوشی نال ولاگ اینڈ کریندے پئے ہیں، ایں پیارے جے موسم نال تے پیاری جی خوبصورتی دے نال نال۔ تے وت ملسوں ہک پیارے جے نویں ولاگ وچ۔ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا، ویڈیو ولاگ اکثر شارٹ تھی ویندن، او وی کجھ ایسا ریزن ہوندے ہیں، حالات مجبور ہن زیادہ۔ تے ݙو ساݙا یار ماشاءاللہ گونگا ویندا پئے، اے ساݙا یار گونگا ہے۔ تے اے ماشاءاللہ پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے ننھے منے سائیکلیاں بھڄائی ودن ساݙی ڳلی وچ۔ اوکے، تے باقی کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ ملسوں ہر ہک پیارے نویں ولاگ نال۔ ݙیسو اپݨے بھرا اسپیشل پرسن کوں اجازتاں۔ دعا کیتی کرو کہ اللہ پاک ساݙے دل دے ݙکھ تکلیفاں دور کرے۔ معذوری اللہ پاک دی نعمت ہے، ایندے توں اساں مایوس کینی سے۔ مایوس دنیاوی چیزاں توں ہیں۔ اوکے ویور، لو یو ٹو تھی ڳیا۔ اور ہیں خوبصورت جے ولاگ نال تھیں کریسوں اینڈ، اور اللہ حافظ۔